Dise Aundacht es fa Medwäakj, dän 23. August 2023, jerät von Henry Pana, Dresden, Ontario. Wie haben ons dise Wäakj aul een bät nenjeloten, een bät nenjekjikjt, nenjedocht, wäa Jesus es, fa wäm de Menschen am hoolen deeden. Un Jesus sajcht selfst, wäa hee es. Un soo aus ekj aul jesajcht hab, wie wellen noch een bät kjikjen, wäa es Jesus dan nu en Perseenlichkjeit fa die? Daut moakt een grooten Unjascheet, wäa hee perseenlich es fa mie, uk fa die. Dis Jesus, hee jeef sien Läwen un hee jeef daut Läwen doaropp aun, daut saul eene Erfellunk jäwen en ons Läwen. Un wie sieekjen uk aule no eene Erfellunk em Läwen. Wie jlikjen, wan ons Läwen eene Uasoak haft, wuatoo wie läwen doonen. Un daut es krakjt, wuatoo Jesus kjeem, daut hee ons wull daut Läwen jäwen, daut wie kjennen eene Erfellunk haben, daut waut doa daut Läwen rikj un wieetvoll moaken deit. Un daut kjemt doaropp aun, daut wie daut vebie gonen doonen, doa, wua werkjlich daut Läwen to hoolen kjrieen es. Wie Menschen, wie sent soo sea opp daut, wie motten ons Dinj vedeenen, wie motten schaufen fa Dinj. Un dan eemol moakj wie jlikj, wäa es Jesus en Werkjlichkjeit fa mie? Waut haft hee en Werkjlichkjeit jejäft? Daut Läwen, daut hee jäwen deed, aun daut du un ekj sullen kjennen daut Läwen rikjlich un voll en ons bennen haben. Soo, wan wie daut een bät wieda nenkjikjen, wie sieekjen daut Läwen veleicht välmol en, mien, väle weeten, erkjanen daut, wua daut Läwen to hoolen kjrieen es, oba krakjt, maunchmol sent wie nich oppmoakjsom jenuach opp daut. Un maunchmol vestonen wie daut nich. Soo, daut wie sent en de Jefoa, daut wie daut Läwen, de Erfellunk sieekjen doonen met bloos utalich, buchstäblich Dinj doonen. Wie haben veleicht veschiedne Rezepten, dee wie nokomen wellen. Un daut meenen wie, daut woat ons mol eene Erfellunk jäwen en ons Läwen. Wie gonen hia veleicht no de Kjoakj, wie loten ons deepen, wie nämen Deel aum Owentmol. Ooda mol trakjen wie veleicht wada no eene Jäajent, wua see sitten, Kjoakj, dee rant een bät krakjta, een bät buchstäblicha. Un wie doonen uk onse Jebäda sajen, wie läsen de Bibel. Veleicht sent veschiedne Dinja doa. Doa es eene Jeneichtheit en Mensch bennen, daut wan wie daut nich vestonen, dan wäa Jesus en Werkjlichkjeit es, dan meenen wie, dise Dinja, dee woaren ons aum Läwen erfellen, jo. Un Jesus sajcht oba, ekj sie daut Broot von daut Läwen. Soo, hee rät nich von, daut wie woaren de Erfellunk kjrieen derch daut aundre Dinj doonen. Jo, daut sent goode Dinja, daut sent biblische Dinja, dee well wie doonen. Oba daut mott wie vestonen, daut Läwen, waut ons Hoat aunfellen deit, daut kjemt nich von daut wie ons utalich Rezepten moaken doonen un komen doano. Daut Läwen kjemt von, wan wie Jesus nennen loten, daut, soo aus Jesus säd, ekj sie daut Broot von daut Läwen. En Johanes 10:11 sajcht hee, ekj sie jekomen, daut jie daut Läwen en de volle Jenuach haben sellen. Soo, doa well wie ons nendenkjen, daut wie, ooda bedenkjen, saul ekj sajen, daut ons daut bedenkjen, daut wie daut Läwen en Jesus finjen doonen un nich met ons utalich aulahaunt Dinj aundoonen. Un wan wie denkjen, daut Broot, daut es eene Noarunk fa dän Kjarpa. Un daut Broot, waut wie äten doonen fa onsen Kjarpa, daut doo wie nich bloos von buten aunhenjen un soo denkjen, okay, nu sent wie saut jeworden. Daut Broot, daut näm wie en onsen Kjarpa nenn, dan jeft ons daut eene Krauft, daut jeft ons daut eene Stäakje, om wieda Dinj doonen. Un väle von ons haben woarschienlich uk jefungen, wie erkjanen daut, wie seenen daut, wie vestonen daut, soo aus mie daut, wan see kunnen daut, de Erfellunk, dee kjemt werkjlich von, daut wie Jesus em Hoat bennen haben, daut wie Jesus enjeloden haben un wie haben Velangen fa Jesus to läwen. Wie finjen daut Läwen rikj derch daut. Wie finjen, ooda wie kjrieen eene Stäakje, eene Noarunk von daut Läwen, von daut Broot von Jesus Christus. Daut jeft ons, daut moakt ons rikj, daut jeft ons Krauft. Oba jo, wie kjennen emma wieda wausen en daut. Oba doch, ekj denkj, väle von ons, dee haben daut oba to vestonen jekjräajen, daut wie daut vestonen, waut daut en Werkjlichkjeit es, wan Jesus sajcht, hee es daut Läwen un daut wie daut kjennen haben. Wie wellen een Varsch nämen, mol ut Jesaja 54:1. Daut sajcht doa: Nu komt, wäm doa darscht, hia es Wota fa junt. Jie, dee kjeen Jelt haben, komt, kjeept un ät. Komt un kjeept Wien un Malkj, one Jelt ooda betolen. Soo, em Oolen Bunt sajcht de Profeet Jesaja aul, dee rät aul von de Noarunk, von daut, waut to ons nämen, daut derw wie nich met Jelt kjeepen. Soo, wie derwen nich ons utalich Dinj aundoonen un Rezepten nofoljen, om sien daut Läwen to kjrieen. Nä, daut es bie Jesus to kjrieen. Jesus, hee sajcht, hee lot en, mott sajen, Matäus 11:28, 29, daut sent sea bekaunde Varsch, wua Jesus sajcht: "Komt no mie aula, dee jie meeselich un beloden sent, ekj well junt erquicken." Un daut, "Nämt junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un dan woa jie Ru finjen fa june Seelen." Kaun sajen, dan woa jie Erfellunk kjrieen fa ons Läwen. Wie wellen nu schluten hia opp disen Varsch, wan Gott daut Läwen schenkjt, woa wie morjen hia von disen Varsch Fortsetzung moaken.